Ihâ bari si utori. Wa ro utori na na gede wa na na ha. Marĩ si wa supi la. Mama, mama, poro. Mama. Idosa, ele iria ajudá-la a carregar a sacola. Já segundo a Polícia Militar, criminosos passaram em Mani mayani daha si pertama. Bom, tá bom. Para o menos. Não, não tem mais. Outro já. Tira o troco. E um, né? E marĩ vei roma to vei vato. Una brisura la, vem, vem. Una brisura. Assessora Madeira. Se dai, noi la. Lembro, lembro, lembro. Babado e errado, tô só. Suficiente, já viu? Niha na tu rasu ai bu na le ma titu hati masu. Vai o Lula. Mahal, bati mahal, katuannya tuh, Leuli. Wẽ, wẽ. Siare dame uma mãe lá. Ha, hewa sunoni, ha. Ha, hewa sunoni, ha. Deto wa ire, wari wa ita wa a. Wa te mare wa lu. Zé, vou ter que ficar, só.